Aduh, suaminyo pai ke Koreanyo kini. Macam mano ambo ko? Ambo saraknyo dulu. Ya. Macam mano ini? Idak ndak idup ko. Itulah, kalau kau pai terus-terus, ambo lah nunggu lamo, nunggu kau di Korea, idak kau balik-balik. Macam mano kau, apo kau selingkuh di sano tu? Baliklah, orang kini lah, kini ambo lah pakai baju ko, Gong Xi Fa Cai. Baliklah kau, idak balik-balik lah berapo tahun. Kapan kau ndak nikahkan ambo ko? Balik, ambo kecek. Kini lah ndak pemilu pulo, baliklah kau. Awak kau ndak balik, ambo sarak kau. Idak lah kau balik-balik, ambo sarak kau. Lah berapo tahun kau di Korea ko? Idak balik-balik. Nah. Baliklah, kapan kau nikahkan ambo? Kapan? Orang lah nikah galo, nunggu kau dak balik-balik. Nah. Ambo sarak kau, ya. Nah. Tuhan, dapatkannyo jodoh ambo, Tuhan. Baliklah kau, baliklah. Ambo kecek, kini lah sanak kito lah banyak yang ikut caleg, idak bisa ambo cucuk dewek, kau baliklah. Macam mano kau lamo nian di Korea ko, idak kau balik-balik, ambo lah pusing. Koyo lah kiri kanan, kini ko macam mano iko, baliklah kau yo. Ambo minta kau selamat di Korea, baliklah kau, balik. Orang lah nak milih, orang lah banyak orang calon iko lah. Dak ado yang bantu, kau tulah yang bantu ambo, baliklah yo, jangan kau lamo nian di Korea ko. Woi! Cik Nining, ngapo nyo siko? Kenapa kau ngagetkan ambo? Ambo lagi berdoa untuk laki ambo. Laki ambo lah dak balik-balik. Orang nak nyoblos, ngapo Cik Nining siko? Woi, ambo lah nunggu laki ambo dari Korea ko, dak balik-balik macam-macam. Dak bisa ambo nyucuk dewek. Ngapo kau sampai siko? Lah, ambo lah cari Cik Nining. Ngapo nyari ambo? Lah, nak nyoblos, Cik Nining. Sudahlah, ambo idak ndak nyoblos-nyoblos. Kau kecek lah ke sanak-sanak, idak ndak ambo nyoblos dewek. Laki ambo belum balik-balik. Laki ambo masih mato Cik Nining tu? Emang cak iko mato ambo dari dulu, mato ambo cak iko, ambo kau. Sana gigit itu nak teguat. Jangan ambo kau gigit kuat-kuat. Iko lah mato ambo emang cak iko. Ambo lah pusing, makai koyo pulo ambo kini, lah pusing laki ambo masih di Korea, macam mano solusinyo? Ngapo Cik Nining, kau yang aneh pulo. Kau yang aneh datang-datang. Kau di mano ambo, ado kau. Lah, kito nak nyoblos. Idak, ambo nyari Cik Nining. Idak ndak ambo. Kau kecek lah ke sanak-sanak, idak ndak ambo nyoblos-nyoblos. Datang terus nyari ambo. Lah, ambo nak nyari Cik Nining iko nak nyoblos. Nyoblos itulah, nyoblos sanak kito. Nah, giliran kau nak nyoblos kau nyari ambo sampai. Iyo, nak cari Cik Nining. Ambo lah pusing, ambo lah pusing ni. Idak kau nengok koyo ambo kiri kanan ko? Laki ambo dari Korea dak balik-balik. Kau lah. Iko laki Cik Nining? Iyo, ko laki ambo ko. Iko lah yang disembah-sembahkan tu? Iyo ko. Nah, elok laki ambo, ganteng. Laki ambo dak balik-balik dari Korea, dak nyo mikirkan. Ambo dewek mikirkan. Iko laki Cik? Iko? Ah, laki ambo. Oh, elok. Mano nyo elok tu? Elok, kau tengok. Korea, matonyo Korea, kulitnyo Korea. Di mano tempatnyo? Di Korea. Jangan bukan di Korea. Kadang nyo Korea, nyo kadang di Cino, nyo kadang tanyo, nyo kan lalang buana, nyo lah kerjonyo di luar negeri. Ngapo kau? Mano nyo ganteng iko? Ganteng nyo. Ah, mano nyo ganteng. Kini kau ngecek lah ke sanak kito. Yo apo dek, terserah ambo, jangan dipaksokan. Nyo nak makso ambo, apo nyo nak kasih apo ambo, ha? Nyo kasih itu, apo tu, mobil ngeceknyo. Huh, janjinyo ajo, janji palsu. Pokoknyo intinyo kau balik lah, jangan kau cari ambo terus. Dari kemarin ambo nengok kau. Ambo nak nyari kau tu, nak ngapo kau nyembah-nyembah ko? Apo kau lah gilo? Kau yang gilo. Ko caro ambo, kalau ambo rindu kek nyo cak iko ambo. Ai, itu tu caro yang gilo itu. Serah ambo. Baliklah kau, jangan kau ganggu ambo lagi. Ngapo Cicik kau? Udahlah kau balik, ambo dak balik. Jangan kau cari-cari lagi ambo. Balik ambo kek kau. Kemano-mano nyo ikut ambo. Udahlah kau. Ngikut-ngikut. Kau tu jangan nyari-nyari ambo lagi ya. Nggak, ambo nak nyari kau itu nak cucuk buah, tahu dak? Cucuk buah, cucuk buah, buah apo nak kau cucuk? Tu buah-buah banyak tu. Buah caleg. Buah caleg, buah caleg. Pailah kau. Cicik kau. Kau gilo kau. Nyo nomor berapo nyo? Yang ambo nomor 40. Ambo pempek. Apo awas lo, gilo. Kau gilo. Pailah kau. Pokoknyo ambo ko dak ndak balik, ambo dak ndak nyucuk, ambo dak ndak galo-galonyo. Sebelum laki ambo dari Korea ko balik, ambo nak temankan dari Korea ko. Ambo lah pusing, koyo lah kiri kanan kini ko. Kau datang dari dusun pai ke tempek ambo nak suruh ambo nyucuk. Apo maksud kau? Pailah kau. Apo Cicik kau lah gilo nian ko? Serah ambo. Nyembah-nyembah, apo nyo lanang apo idak? Serah, laki laki ambo. Nyo, jangan bukan nyo di Korea. Apo nyo? Nyo suruh ambo. Cik Nining. Apo lagi? Masih kau ikut ambo? Ambo kau yang ikut kan? Nak nyari buahnyo, mano kau, Cik Nining? Ndak buah apo lagi? Segini cai kau ada. Siko kau. Kau yang jelas ya. Kau ndak buah? Yo. Satu buah kau hargokan berapo? 100. Satu buah ni ya. Yo, nian. Kau butuh berapo? Berapo buah kau? 40 buah. 40 buah. Alah, ambo banyak buah. Nian, ambo kecek banyak buah. Ambo lah data banyak. Buah apo? Ada ndak kau buah dah? Ndak. Pokoknyo kini duitnyo mano? Ntar lah duitnyo, mano buahnyo dulu? Ah, kini ambo. Pokoknyo berapo? 100? Iyo. Satu buah 100. Iyo. Oke. Kau ndak nian? Nian, mano? Wah. Ko buah ambo siko. Ngapo Cik Nining? Iko buah ambo. Nah, ambil lah kau 100. Kemarin orang nak beli. Bukannyo buah durian, Cik Nining. Lah, buah apo kau ndak? Satu kepala. Bukannyo buah durian. Kemarin orang nak beli iko lah satu 15.000. Idak, ambo tambah masih tahan. Yo, nyo nak buah ambo 15.000 satu. Apo Cik Nining kau lah gilo? Kini kau nak 100 kan, satu buah kau nak 100. Iyo. Ah, kini ambil lah. Ambil galo. Bukannyo buah durian. Sikok, duo, tigo, empat, limo, ha, kau ambil. Ambil lah. Bukan buah durian. Ini, apo tu, satu kepala ndak tu. Kau ndak kepala, apo durian, apo buah apo kau kendak? Ha, kau nengoklah buah ambo ko. Hai lo, kemarin pokoknyo ado toke buah-buahan itulah, nyo minta iko lah 15.000. Ha, ambo kecek belum matang iko buah ambo. Tunggu nyo matang. Ha, kini kau datang nak kasih ambo satu iko berapo? 100. Yo, satu buah. Masalahnyo iko nah, Cik, bukannyo nak buah iko, buah-buahan. Nak buah orang. Satu kepala. Nak buah orang? Iya. Buah orang, iko buah orang. Ha. Bukannyo buah itu pulo, satu orang kendaknyo. Weh, ambo lah pusing kek kau lah. Kau kecek tadi nak buah. Iko lah buah, buah. Iko buah duren, ha. Bukannyo buah durian, bukan buah-buahan. Macam mano? Ambo lah pusing ambo ko. Kau ko datang ke ambo minta buah, berapo buah? Iko lah buah. Ha. Buah ko besar ko. Nak buah caleg, Cik. Oh. Ada buah caleg. Buah caleg. Maaf yo. Kami tidak bisa diduit-duitkan. Maaf. Pailah kau, Pak. Nak kau sanak, nak kau apo, kalau ambo ndak pake duit, idak ambo pikir sanak, idak pulo ambo pikir siapo. Pokoknyo kini ko siapo yang elok ambo pilih. Ambo lah ado lah punyo caci ko nah. Pai, idak ambo cayo. Pokoknyo cak iko ajo. Urusan caleg itu urusan kau yo. Kini kau lah janji ke ambo, kau nak belikan buah ambo satu iko 100. Bukannyo buah iko, buah-buahan ambo dak nak. Dah lah, iko nak buah caleg. Ngapo Cicik ko lagi lo? Kau kendaknyo? Datang nak buah, mendingan ambo perawatkan buah ambo. Buah, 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 kena, aku kena kalau buah. Oi, sini ni. Apa lagi kau datang siko? Semprot kau. Kenapa sini ni kau tidak profesi kau? Ya lah, aku kan nyemprot. Kena kau lagi. Apa? Apa lagi ni nak cari buah apa tadi? Kenapa sini kau? Buah lagi, buah lagi. Dari tadi buah. Mana kau buah? Buah kopi kau dak nak, buah durian ambo kasih kau dak nak. Iko lah calon buah galo, kau calon buah galo. Bukannyo buah-buahan Cik ini, nak buah caleg. Buah caleg, buah caleg dari kemarin kamu udah bisa. Ayo, kita janji pulo si ambo kemarin. Udah lah, kau baliklah jauh-jauh lah. Satu kepala kan Cik ini ngecek 100 ribu. Yo. Siap, iko. Kau dari kemarin buah, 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 kasih buah kopi kau dak nak, buah apa kau dak nak, buah duren kau dak nak, apa nak kau? Nak buah iko belum masak, buah iko belum masak, kau banyak buah kau. Berarti ini lah janji ke ambo kemarin. Itulah masalahnya. Kau ko? Ambo tadi. Ambo tadi itu utang Cicik. Apa? Cicik, mana ko buah-buahan kemarin? Masih ini kau datang lagi siko. Lah tu Cicik, ini kan janji ambo kemarin. Apa kendak kau? Lah buah. Siko kau nak buah? Mana buah? Berapa buah kau nak? Kau nak berapa buah? Empat. Buah, buah, buah. Kau nak buah apa? Buah caleg, apa kecek? Siko kau. Siko. Buah apa? Buah caleg. Yo. Berapa biji? Berapa biji? Ndak usah kau delapan, yo, yang pasti aja, yo. Yo. Ambo ko yang pasti, siko kau. Ndak nian kau buah? Ndak. Yang pasti ambo ada delapan, ada. Ini kau ambil lah buah kau, buah kau. Ambil kau buah kau. Buah, buah iko nak buah. Buah, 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 dah tahu. Buah, nak buah. Cik, apa tadi lagi kau? Apa nak buah? Mana si Siko, lewat siko, lewat situ. Nyemprot, siko, nyemprot. Siko. Idak buah ko Cicik. Idak pulo kau ngerti ambo kecek idak do. Kau dak? Idak kau tahu? Iko nak buah. Ha, ha. Woi, Cicik, janganlah buah itu. Nak kau buah kau nak? Cicik. Ambo nak buah caleg, bukannyo buah itu. Bukan buah, kau buah, kau buah, ndak kau buah itu. Bukan ini nak ambo. Buah, buah dari kemarin kau buah, buah. Buah. Ngapa Cicik ko lagi lo? Buah, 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 buah. Ndak kau buah dada? Ndak kau buah betis? Dari tadi dak berhenti, dari kemarin dak berhenti. Nyari buah, nyari buah. Ambo terus yang datang, idak ada yang lain apa? Datang terus. Oh, cari yang lain, yang mentang-mentang kita tanahnya nak. Ambo terus. Ambo lah berhenti, ambo nyemprot-nyemprot. Nah, kau datang lagi. Aduh, kendak kau datang terus. Jangan kau duduk situ, duduk kau situ. Kau, ngapo kau datang terus ke ambo? Pailah kau tempat Wahyu situ. Jangan kau sentuh itu, ambo baru tanam. Di tengah tu. Kau, jangan kau sentuh-sentuh. Kini ambo, kau jangan, ngapo kau datang ke ambo terus? Kau datanglah ke Wahyu situ. Idak berani ambo. Ngapo kau dak berani datang ke Wahyu? Minta tolong yo. Apa tu ambo juga, apa tu dak sekiling. Oi! Gero yo. Tidak sekiling. Oi, punya nama sejang rupanya. Pakai daripada aku yang pacau beli tu. Oh, anak aku belum keluar dah. Nah, kau nak cakap bahasa Jang, kalau aku bahasa batu. Aku bahasa pulo. Aku tu kau nak bahasa Jang dah. Kau kan dak pernah bilang uku baru bajau, uku bajau Cino. Ya baru ada tu kilo dia baru dia bambu yo. Dia pada kau yo? Mana? Ko magea uku bae. Coa lak ko magea Mili, coa lak ko magea Wahyu. Lok magea, coa binai ku ni, coa binai ku magea. Ngen Wahyu coa ku sekiling, ya coa ku miling. Agak repot, agak repot. Miling noi. Kan noi. Magea Ria POC. Pasai bae. Api nak anu dah. Ko magea Meli dia. Pasai bae. Coa sekiling noi. Tapi ko yang uku magea. Yang binai ku punya bae. Ini dulu, ini dulu. Gila. Ko lah sebenarnya baru magea uku lo. Ko mak, ko jadi tim. Ko jadi tim. Ko bukan buak aja ko. Ko kalau jadi tim, mana udah jadi apa? Lok ramah, kan sudah dau musuak, model dau musuak aja. Berani ko musuak, nak kayo ko musuak. Gero lok jadi tim awei. Itu ramah aja tun miliak. Lo udah masalahnya. Itu udah salah. Itu lo sabuah udah salah dah. Lagi ko mana ko buak tu apa? Nah, dia binai magea. Ko nak ko binai magea. Nang ko dulu ya, lo Coa binai, coa binai, coa binai. Pokoknyo dau musuak, Wahyu musuak nu, do rekor musuak nu, do putu na musuak nu beserta ara do na lo musuak nu kulo, pasar musuak nu, penan senam musuak nu, penan aerobik musuak nu, penan katering musuak nu, penan salon musuak nu. Rago musuak. Wei, coa ku tau yo, penan laundry bi musuak nu kulo. Jibeak ko jadi tim. Ko gara-gara nu ba, ko tim model nu dau musuak yo. Secerewek model nu yo. Tapi nak cerewek nu, mui. Kami kalau ada oa lo, jero lo acan kalau alo, aru ada cerewek. Ko bemilom deh mulai tu, data mini kotok ni, nyut mau data yo, ko ramah data yo. Ko tak ada masalah, coa gimnang ko dah. Coba gimnang. Nah. Coba. Kami kemana dulu om dang. Coba. Amen tun, amen tun tim model nu yo musuak dau, cerewek kulo. Nano tun lak miliak. Buya bae we, sifatnya ribet, uku lok minyo yo magea ku, ko yo lok tulung. Aji bak dah sok ni nak buak, buak, buak. Buak, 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 buak. Buak, buak. Buak, buak. Buak, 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 kuat deh. Buak, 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 buak. Tak buak, buak. Lok ko buak. Ya, buak, buak, tias. Buak dado, lok ko buak dado. Coa, kita buak o. Buak, buak, ulang. Buak, buak. Bawa ko buak. Buak tak o, buak, buak. Aduh, ko sih. Ko buak, kita sudah buak o. Malah uku kan lihat buak o. Si ko menukau, ya, ko bi muk taci caleg, ko. Oi, maaf bae, muk taci caleg. Ulah, gata ko buka-buka magea ku, buka. Kalau ada lah mana tulung, yang ko baku binai. Oh, nyo ngapa ko? Oh, nyo sudah kemana umnya. Enggak ko udah. Oh, buak tulung. Buak, buak. Enggak ko. Bak ko tertiba kan. Buak tanggal 15 bak ko magea.